Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Ижкарын удмурт кылъя но литературая улоскуспо олимпиада ортчиз. 160 пала пиналъёс тест амалъя тодон-валанъёссэс эскеризы. Удмуртиын пельняньлэн дунневыл нуналэз нимо фестиваль кутскиз. Со улсын одӥг ӝӧк сьӧрын пельнянь кутӥзы куд-ог министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы. Кылем арын Юкаменск ёросысь куинь возёсъёсын выль гидъёс пуктӥзы. Одӥгаз лэсьтӥськон ужъёс коньдон тырмымтэен ӝегало. Мар соослы юрттыны быгатоз, милям возьматонамы. Туннэ Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв «Ижавиа» огазеяськонын ужасьёсын пумиськылӥз. Предприятиын Россиысь граждан авиацилэн нуналэзлы сӥзем сӥё-дано кенешон ортчиз. Туннэ авиакомпания Удмуртиын одӥгез бадӟымез выт тырись предприятие луэ. Кылем арын пӧртэм коньдэтъёсы 284,5 миллион манет тыремын. Валля арен ӵошатыса, со 63,5 процентлы тросгес. Александр Соловьёв Россия азьмуртэн пумиськылэмез сярысь вераз. Отын аэропортысь самолётъёс ӝутскон-пуксён сюресъёсты выльдон сярысь но ужпум ӝутэмын вал. Со ужъёсты ӝоггес кутскыны кулэ шуыса валан вань. Ужпумез быдэстон бордын ӵош тыршомы, вераз Удмуртилэн тӧроез. Удмуртиысь ветеранъёслы но пенсионеръёслы мер проездной билетъёсты выльысь берыктозы. Сыӵе ужпум кивалтэт азе пуктӥз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Тодады вайытом, та толэзе ветеранъёслы кык пумо билет ӵектэмын вал. Одӥгез 600 манет тыр, таизлэн нокыӵе лимитэз ӧвӧл, но 360 манет тыр. Таиз транспортын 60 пол мынон-ветлонлы гинэ чакламын. Со понна вӧзаз сётӥське 60 талон. Но арлыдоос ивортэмъя, сое уже кутыны туж секыт. Вылаз ик пичи кагазэз ыштыны туж капчи. Ну, уг кельшы, конечно, уг кельшы. Малы? Ну, потому что неудобно. Ыштӥськом, неудобно, потому что памятьмы ӧвӧл ни, синмы уг адӟы, ну, синъёсмы ведь пенсионер, вань пенсионеръёс. Воштыны кулэ, что-то изменить. Элькун тӧро кивалтӥсьёсты азьвыл проездной билетэз выльысь берыктыны косӥз. Кызьы ивортӥзы транспортъя министерствоын, ужпум быдэстэмын ни. 1-тӥ южтолэзьысен азьвылэз лимиттэк проездной билет берыктэмын луоз. Солэн дуныз 413 манет тыр усёз. Туннэ Ижкарын удмурт кылъя но литературая улоскуспо олимпиада ортчиз. Ёросъёсысь но бускель улосъёсысь 160 пала пиналъёс тодон-валанъёссэс эскеризы. Тест амалъя визьсынан кылъя но литературая нимаз радъяськиз. Удмурт кылэз тодӥсьтэм дышетскисьёслы но асьсэды эскерыны луонлык вал. Кузебай Герд нимо гимназие люкаськем пиналъёс — со ёрос олимпиадаосын вормисьёс. Анжелика Севастьянова Татарстан Элькунысь Тырмышур школаын дышетске. Татчы вуытозяз со Менделеевск ёросъя вормись луиз. Бӧрысь Казаньын ортчем удмурт кылъя олимпиадаын. Удмурт кылэз дышетско садикысен ик. Азьланяз малпасько удмурт факультетэ яке дизайнере пырыны. Мон дышетскисько со школа сяна художкаын, детский школа искусств. Отын кельше суредаськыны. Олимпиадае котькуд пыриськись дышетсконзэ азьланьтыны капчатэм сяна, коньдон премия басьтыны быгатэ. Вормисьлы 30 сюрс манет уксё сётозы. Соин котькуд ёрос олимпиадае тужгес кужмо, быгатӥсь нылпиосты ыстэ. Дэбес ёросысь но туэ олимпиадае визьмоосыз пӧлысь уката но визьмоосыз тямыс пиналъёс пыриськизы. Сизьымез соос ёрос олимпиадаын вормисьёс, нош одӥгзэ кылем арын таӵе ик региональной олимпиадаын вормись вал, и сое ӧтизы на туэ, 11-тӥ классын со дышетске ни, эшшо одӥг пол со олимпиадае пыриськыны. Та нылашмы милям укмысэтӥ классын басьтӥз вал кылъя нырысетӥ инты, литературая куинетӥ инты, кылем арын бертӥз куинетӥ интыын, малпаськомы, туэ но урод выступать уг кары шуыса. Удмурт кылъя олимпиадаын вожвылъяськон арысь аре кужмоя, пыриськисез но туэ тросгес. Мийым ке 140 адями вуиз, туэ 160-лэсь ятыр нылпиос тодон-валанзэс эскерыны мылкыд каризы. Жюриослэн ужамзыя вераны луэ нылпиослэн арысь аре тодон-валанзы мургес но мургес луэ шуыса. И, конечно, со тоже шумпоттэ. Вот тани йылпум, лыдпусэз будэ шуыса, ведь со кыӵе вывод лэсьтыны луэ. Удмурт кыллы но литературалы интерессы, тунсыкъяськемзы нылпиослэн уг быры шуыса, а наоборот, ӝутске шуыса. Удмурт кылъя олимпиадаын вормисьёслэн нимтулъёссы тодмо луозы 10-тӥ тулыспалэ. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз дышетонъя курсъёс нырысьсэ ужаны кутскизы Вавожын. Соосты радъясьёс паймемын но шумпотэмын. Мылкыд карисьёс чакламдысь тросгес люкаськизы, 70 адями. Одӥг интые кык группа кылдытӥзы. Шоры куспо арлыдзы 40 арес котыр. Быгатозы ачиз ветлыны до конца, уз-а, может, кошкозы кудӥз. Потому что вань кудӥз тодӥсьёс лыктэмын, большегес тодэмын потэ. Вераськыны каждыез уг быгаты, вроде валаны валало, а вераськыны то окончанизэ неправильногес вераны туртто, то мар ке но, озьы сётӥсьёсыз вань. Туннэ Завьял ёросысь «Азин» нимо возёсын ёросысь агропром удысъя кенеш люкаськылӥз. Ужрадэ пыриськизы элькунысь вице-премьер Сергей Токарев, ёрослэн кивалтӥсьёсыз, возёсъёсысь ӧнерчиос. Люкаськемъёс гурт удыслэн миым ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы но таизлы арлы ужпумъёсты чаклазы. Трос вераськизы 2020-тӥ арозь шаерамы йӧл кысконэз миллион килограммозь вуттон сярысь. Скал уллёез будэтэмен ӵош пудо сиёнлэсь ӟечлыксэ но ӝутоно. Задача сыӵе пуктэмын, чтобы со сиён мед качественной луоз, чтобы тросгес йӧл кыскыны. Но озьы ик посевной площадьёсты медам пичиятэ, и зерно но тырмыт мед луоз. Зерноя тоже ведь отын задача пуктэмын вал, кӧня тонн, от тодмактыным зерноез. Туэ шаермы йӧл поттон удыслы Москваысь бадӟым юрттэт возьма. Солы оскыса, тросэз возёсъёс фермаос лэсьтыны басьтӥськизы. Со ужъёслы субсидия 35 процентозь йылоз. Кылем арын Юкаменск ёросысь куинь возёсъёсын выль гидъёс пуктӥзы. Одӥгаз лэсьтӥськон ужъёс туннэ азьланьтӥсько на. Юкаменск ёросэ вуылӥз Светлана Оконникова. Юкаменск ёросысь «Родина» эштосын скалъёслэсь лейкоз но бруцеллёз висёнъёслы эскерыны вирзэс басьто. Сыӵе ужрадэз ветеринаръёс арлы одӥг пол ортчыто. Али «Родина» возёслэн Камковский ёзэтаз 490 йыр скалъёссы. Вить ар талэсь азьло татысь гидъёссы куашкан калэ вуэмын вал, калыклы ужан интыос но ӧй вал. Кылем арын кык выль ферма лэсьтӥзы, пудо басьтӥзы. Туэ эшшо пудо уллёзэс ӟеч выжыысь 44 скалъёсын тырмытӥзы на. Капчи луиз, молокопровод лэсьтӥзы, азьло же ещё киын кыскылӥзы но аппаратъёсын. Йӧл нуллылӥзы ведраосын, а каль молокопроводы кузяти кошке ни йӧл. Ну, нагрузказы тросгес на доярку. По 47 голов. Туннэ 200 йыр скаллы выль гид ӝуто ёросысь Вежеевский возёсын но. Татын 24 скалэз ӵош кыскыны луоз. Ӝоген компьютер пыр ужась «Ёлочка» нимо йӧл кыскон тирлык басьтозы. Но йылаз-пумаз вуттоно ужъёссы вань на, гидлэсь пушсэ быдэстоно, липетсэ кышъяно. Коньдон тырмымтэен ужъёс ӝегало. На заливку бетона гинэ около 3 миллионов гинэ кошкиз. На покупку оборудования, вот, «Ёлочка», например, доильный оборудование, 9 миллионов кулэ. Помощь ке луысал ещё, субсидирование, да, или мар, кызьы ке, ну, господдержка, что, вот, кӧня мон тодӥсько, на одно скотоместо 10 тысяч субсидироваться кариське. Конечно, со ӧжыт, со где-то около 4 миллионов гинэ луоз. Юрттэт луоз, оскыто элькун кивалтӥсьёс. Туэысен гурт удысын лэсьтӥськон ужъёслы сётӥськись субсидия 20 процентысен 35 процентозь будоз. Мы всё равно будем и свою поддержку оказывать, это и на скотоместо мы нынче увеличили, на строительство скотоместа. Но пока положение не принято, но планируем до 50 тысяч, было 13. То есть в любом случае увеличение будет. Светлана Конникова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын «Пельняньлэн дунневыл нуналэз» нимо кыкетӥез фестиваль кутскиз. Ортчытыны чаклам ужрадъёс сярысь туннэ журналистъёслы ивортӥз йӧскалык политикая министр Лариса Буранова. Туэез фестиваль но «Удмуртия — пельняньлэн вордскем интыез» брендэз азинтон улсын радъяське. Программае нырысьсэ пыртэмын удмуртъёслэн толшудонъёссы. Йылпумъяськоз фестиваль вуоно арня нуналэ Ижкарысь Шор площадьын. Нош пельняньлы сӥзем фестивальлы кутскон сётӥз пресс-лепка. Куд-ог министерствоослэн но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы пельнянь кутон улсын та сиёнэн герӟаськем тодэ ваёнъёссэс веразы. Мылкыд карисьёс пельнянь кутонъя мастер-классэ пыриськыны быгатӥзы. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Ужрад ортчиз вашкала куронъёсъя лэсьтэм огъетын. Котырысь арбериос, омыр, ваньмыз со вакытэ вуттӥз кадь. Соин ик пельняньлы ыльнянь но вуж амалъя, ӟег пызьлэсь. Пушкесэз гинэ пӧртэм: ӟазег сӥльлэсь, чипей сӥльлэсь, гупилэсь но сяртчылэсь. Огъетысь шеф-повар дышетэм улсын кивалтӥсьёс пельнянь кутонъя устолыксэс возьматӥзы. Со улсын, валамон ини, пельнянен герӟаськем вераськонъёс ӧръяськизы. Кызьы пельнянь кутоно, кыӵе пушкесъёс луо, кыӵе йылолъёс вань, пельняньлэн данлыкез но пайдалыкез. Удмурт сиёнлэн эмъясь кужмыз сярысь но вераськон ӝутӥзы. Та вакытэ кынман висёнъёс алямын, нош пельнянь, пе, юрттоз. Пельмешки по особому рецепту. Немножко добавляли вот крапивы, баранины и свинины. И обязательно не переедать. Это очень важно, не переесть пельмени. Но после пельменей, вот в этом тоже есть небольшой секрет, нужно было употреблять, ну, не кумышку, наверное, а пӧсятэм. Пӧсятэм обязательно с малинкой. Иногда можно было с земляничкой. И потом спать. Наутро просыпаешься здоровым. Люкаськемъёс тужгес но пусйизы пельняньлэсь огазеясь кужымзэ. Угось пельнянез быдэс семьяен кутылӥзы: арлыдоос но, нылпиос но, ваньзы ӵош. Со улсын вераськон ӧръяськылӥз тодэ ваёнъёс яке кырӟан. Нокин но озьы уг пукы но, ойдо ай, нылы, пуксёмы, мон тыныд верало, кызьы ми улӥм-вылӥм шуыса, озьы уг лэсьто. Нош пельнянь дыръя, пельнянь кутыкум дыръя ваньзы верало, соос кыӵе ке но, не знаю, кыӵе ке но сыӵе атмосфера кылдэ, ку ваньзы вераськыса, туж огзэс яратыса но гажаса пуко, ӵош одӥг сиён лэсьтыса, пельнянь лэсьтыса. Валче кутэм пельнянез собере ӵош пуксьыса ик сиизы. Та йылоллэсь ӧз палэнске ортчем ужрадын но. Али пӧзьтэм пельнянь ӝӧк вылэ вуиз, эскерытэк, дунъятэк ӧй лась. Чипей сӥленэз сюриз. Ческыт, ма веранэз. Ну, асьмеос тодӥськом, пельмень котьмалэсь мед лэсьтэмын луоз, со котьку но ческыт но синмаськымон. Пельнянь фестивальлы кутскон сётэмын. Матысь нуналъёсы трос пӧртэм ужрадъёсы пыриськыны, пӧртэм пумо пельняньёсты веръяны луоз. Со улсын нокинлы но йыраз малпан уз каръяськы ни дыр, пельнянь удмурт сиён ӧвӧл шуыса. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт модельёс кунгож сьӧрын. Туэ «Мадемуазель Удмурт» агентствоысь нылъёс финн-угор дуннелэн шор сюлмаз, Венгриысь Искасентдьёрдь черкогуртэ мынозы. Отын соос удмурт дизайнеръёслэсь дӥськутъёссэс возьматозы. Нош сӥзьыл Франциысь Ницца карын удмурт лулчеберетлы сӥзем ужрадъёсы пыриськозы. Со сыӵе француз калык понна, шуом, финн-угор дуннеез усьтон, кызьы ке но финн-угор, туала финн-угор лулчеберетэн тодматон. Отын, отчы, мон малпасько, вань мылкыд карисьёс быгатозы лыктыны, кинлэн вань луонлыкез, шуом. Но вообще Ницца, отын вань пияш, кудӥз тунсыкъяське финн-угор дуннеен. Со Ева Тулуз тодосчилэн дышетскисез Себастьян Каньоли. Удмурт дизайнеръёслэсь дӥськутсэс кунгож сьӧрын возьматон модельёс понна нырысетӥез ӧвӧл ни. Кылем арын «Мадемуазель Удмурт» агентствоысь нылъёс финн шаере ветлӥзы. Пусйыны кулэ, вашкала сямъёсъя быдэстэм туала удмурт дӥськутъёс, дэра дэремъёс, дукесъёс, саестэмъёс Европаын улӥсьёслы туннэ нуналлы тужгес но кельшымон пото. Таӵе иворъёс вуттӥзы туннэ милям журналистъёсмы. Маин тунсыко луоз ӵуказе нунал, вуоно возьматонамы. Ӟеч луэ.